Il y a des leçons de communication en Guinée. C'est, excusez-moi, je vais le dire franc, c'est la monétisation des pages. Quitte à dire ce que tu veux, mais tant que ça peut, à la fin de la journée, te permettre d'avoir quelques vues et à la fin du mois, un peu d'argent, allez, il faut se laisser aller. Mais en donnant la bonne information et en multipliant ces communications correctes, peut-être que ça permettra au grand nombre de savoir que l'intoxication ne peut plus être un mode de communication en République de Guinée. C'est à travers l'intoxication que tous les jours en République de Guinée on fragilise le tissu social. On veut tous les jours qu'on se regarde en adversaire. On veut tous les jours. Ɗo tan ƴini buy e meɗen yiide yewtere Ammara ɗo. Kono ɗo emi jonnude taw yiyande an nden, en ndaaray o video makko ɗo kanko e patron makko. Le colonel Doumbouya ne veut pas se représenter, enfin se présenter à de futures élections. Mais la question que tout le monde se pose, c'est, il a fait un putsch, la transition va durer au moins 3 ans. Est-ce que finalement il ne veut pas rester au pouvoir et repousser les élections ad vitam aeternam ? Il appartient à tout le monde d'accorder le bénéfice de la confiance et du respect de la parole des soldats. Le colonel Mamadi Doumbouya, c'est un soldat pour le moment, a dit et fait tout ce qu'il a promis de faire. La preuve de sa bonne foi encore est matérialisée dans une charte de la transition. Il est clair et catégorique qu'il ne sera candidat à aucune élection, et lui et l'ensemble des membres du CNRD. Monsieur le Président, à quand les élections libres et transparentes dans ce pays ? Est-ce que vous avez un délai et serez-vous candidat ? Je pense que j'ai été clair et je vais l'être aujourd'hui encore avec vous, que ni moi, ni aucun membre de cette transition ne sera candidat à quoi que ce soit. Nous allons mener la transition à bon port avec tous les Guinéens. Nous allons partir de la base au sommet, par les communales, après législatives et présidentielles, pour permettre que le président qui viendra après ne soit pas là à vouloir s'éterniser. Car le peuple n'acceptera plus jamais qu'on personnalise la chose publique. En nanndi yewtere nden ɗoo, ko adii kon taho, miɗo weltanii aboneeɓe wonɓe e senndutude, parce que video waɗɗo haa Ammara yalti waɗugol ɗii réaction ji ɗoo, ko yawɗo haa 400 000 vues e ko fawi, mo sotii 500 000. Donc ɗum ɗon waɗii réaction moolanaaɗo on, hii ko yalti woni e haalde ɗoo kon. Haray ɗoo weltanaa onon wonɓe e senndutude e jokkiiɓe ɗerol ngol. Ɗum ɗoo no battinde, parce que déjà hiɓe hiwde. Goɗɗo so o hiwii video waɗaaɗo mo 10 000 vues, mo 5000 vues, haa on ɗon o nanngaama, o interpellaama, o sokaama, o kondanaama, hinaa waɗaaɗo heɓi 400 000 vues. Woɓɓe déjà waɗaa video. En annditay ɗoo taho, mi naataali ko e sujet on, en annditay ɗoo taho yimɓe meɗen nanngaaɓe, sokaaɓe, majjinaaɓe e hoore tooñe. Fuɗɗi e sonnaaɓe, naɓi e ɓiɓɓe, naɓi e mawɓe, naɓi e sukaaɓe. En annditanay ɓe. Ok. En yi'ii ko Ammara yalti wi'i ɗoo kon. Ko mo jonnude yimɓe ɓen leeson ko bonni Lagine, ɓe yewtay ɓe Gine hannde, ko fii monétisation. Lanndal men lanndotoo mo. Ɗii haalaaji ɗoo goy, ko ko o sifii ɗoo. Ɓaa ɗum ɗoo hinaa intelligence artificielle ni, ko kanko haalunoo ɗum ɗoo. Kanko e patron makko, Dumbuya. E hino ɗi ɓe haalnoo ɗi. Wa billaahi alaykum. Ɓee no waawi yaltude jonna goɗɗo leeson ɓee. Lanndal mi lanndii. Ɓee ɗoo. Ɓee. O groupe ɗoo. Ɓee no waawi yaltude jonna goɗɗo leeson. Ko honno goɗɗo communiquirta, ko honno goɗɗo yewta. O yaltaali o wi'i dey ko men yewta kon naa goonga ko fenaande ko nii. Ko parce que ko men yewtaali ko ɓe faalaa nande kon. Jooni, ko ɗon ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe. Kono est-ce que ko mbuuɗi monétisation o ƴetti kanko kadi? O soodi ɗi galleeji ɗi o soodi Amerik. Lanndal mi lanndii mo. O vidéo ɗoo kadi, miɗo torori on fii Alla sennditee o. Ko mbuuɗi monétisation o soodi ɗi galleeji ɗi o soodi. Ko mbuuɗi monétisation ɗin. Ɓe woni e soodirde galleeji, ɓe darna, ɓe waɗa e innde rewɓe Lagine. Lanndal. Jooni, ko mbuuɗi monétisation, ko sabu monétisation waɗi si ɓe sooditi o blogueur ko wonnoo ka réseau ɗoo. Heewu ɗum, ko haalata ɗoo, inna no communiquude. Ɓe sooditi ɓen hannde fii yo ɓen haalu e innde maɓɓe ko moƴƴi. Holle Ammara o. Hara ko leydi normal o wonnoo, hara ko pays normal. Hara na sifal Afrik maa Lagine leydi désordre, leydi bone. Hara ko wano leydi droit, wano Français en, Allemagne en, Belgique en. Billahi, wallahi, wa tallahi, Ammara ɓuraa lan salaire. O'o. O alaa ganndal ko o waawata yawtirde lan min salaire ko mi heɓata mois. Ko warta ɗoo inna no jonnude goɗɗo leeson. Ko o yeetotoo yimɓe hannde, millionnaire ɓe maa milliardaire ɓe dollar. Wujjuɓe ko Lagine fow jeyi. Ari huɗi sansi, nangi yimɓe soki. Tooñi yimɓe, wari yimɓe. Ko warta ɗoo yeetoo yimɓe, haaluɓe goɗɗum hanki yilti, haaliti goɗɗum hanki ko ɓe arta ɗoo yeetoo goɗɗo, ko sabu mbuuɗi monétisation. Eh, alhamdulillahi rabbil alamina. Junngo maɓɓe waawaali howtude on tigi taw e duŋayee Alla. Meɗen woɗɗii on, onon e bone mon on, e bonki mon kin. Henndoo Lagine fow, jiiɓa, nannga yimɓe soka. Ferma mediyaaji, ɓaa jooni haray ko fii monétisation. Ko ɗum ɗoo waɗi ɓaa Lagine haray ko leydi éligible. Ko ɗum waɗi si ɓe fermi Espace en, FIM FM en, e ɓeya en. Ko ɗum waɗi si ɓe fermi ɗi midiyaaji fermaaɗi fow ne. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe yiɗaa gunndooji maɓɓe ɗi yaltinee haalee. Journaliste ɓe waɗooɓe ɗoo investigation ɓen fop ko hombo awa? Jooni si tawi ko fii monétisation, wano Abdul Latif, himo monétise, wano Thomas Dentrich, himo monétise, ko o sappi ko min, Monsieur Tijjani en, e waytayɓe wano ɓe wayi. Sabu honɗum? Mo darii mo inna woo Dumbuya ko lamminaaɗo, ko yimɓe ɓen votani mo. Yo jentiti ɗi yewtereeji ɗi o yewtayno hanki kanko e Dumbuya. Ko arta jonna goɗɗo leeson. O, ko o yeetotoo goɗɗo ko honno communiquirta. Menen naa men yennooɓe, ko men yewtayɓe ko waɗi. On yiɗaa yewteede ko waɗi e hoore mon kon. Ko yiɗuɗon ko yewteede ko welata on. Ƴettay ɓe mbuuɗi, ƴettay ɓe oto ɓe jonna blogueur, jonna artiste ko yimi haa ronki, ronki anndude no ƴettitira. Ko ɓe darto ara inna no jonde goɗɗo leeson. Jiiɓuɓe Lagine, ari rebatiji, aéroportji, sanzi piiji, no renforcer no inna ɗo kamɓe, hiɓe hiwde frontièreji. Goɗɗo laamiiɗo mo yimɓe ɓen fow suɓi, ko on ɗum hatonjini hiwgol frontière. Ko on ɗum hatonjini déplacagol e blindé. Ko honɗum hatonjini e nanngugol miniteeriiɓe soka wara? Tuuru mon on, onon kadi howtay. Ɓaa aduna on, o araa fii gooto, o heddortaa fii gooto. Ko ko sanzondirta. Hannde ko an, janngo ko min, faɗɗi janngo ko goɗɗo o ɗaa, ko nii aduna on. Laamuuji ɓurɗi wonde dunndaranke feƴƴi, Alla accaa ɗi. Laamuuji ɓurɗi moƴƴude, ɓurɗi newaade, adduɗi jam e aduna on, ɗi feƴƴi, Alla accanaano ɓen fii ko moƴƴere ɓe woni e waɗde. Tuuru mon on howtay, on jaaboto yeeso yimɓe ɓen, on jaaboto yeeso Alla. Darii henndii ko Lagine jeyi fof hannde no funsu fansa noon no darii ɗoo no haala. Imo ari fii yewtere mo ataakude blogueur. Ko ɗum mi haalay ɗoo souvent, ɓe iwataa ka réseau, hiɓe furya tun. Sa waɗii ɗoo vidéo on, hay si ko kon 5000 vues, ko billaahi ɓe reehiyay kon. Ɓe yiɗaa goɗɗo haala. Ko fermi média Lagine, ko fii monétisation. Kaa ko fii ta goɗɗo haalu. Ko ɗum créé o créé fu nanngugol goɗɗo ka o haali ɗum mawɓe sukude, ferma sispanda mo. Tuuru mon on howtay.